Tæ le ngu bla yu chait nu ka ru lut to ko chait u klan nu yu nang ki. Wa ka tu jhur. Plai tu jhur him do. Sang ki ma. Him ro kriah, him ro kriah, yu thap nu jhur. Nang thap jhur. Mas, mas jhur. Oi, bek jhur. Ai, ku dengar aku sarus lah. Ini hoi hoi. Ini hoi hoi, ini hoi hoi. Terus. Ini wa, na ka liang i kam ka dong. Tæ jingtip le waheh chnong wa jied ya ki yung kiwa duna tboñ, ni to wa yarap na waheh chnong i, ym to le na ka sorkar, na sorkar. Tæ da ong le yarap i kat i khon wa yoh i. Tæ i sñiaw ngui, Blai Rat, emlang ka chnong man wa chai kia, u ji pyntok tni. Ya, hon man yoh kien, ajak semen ne. Man ka jingim man ko wa sñiaw khun, kani sñiaw ko sñiaw suk. Tæ ka jingpynkhreh yong ki, kam u pa yong ka chnong ka thaw, man wa ka jingtip i na do nin, lada cha ka lada wa ei ka di khon wa yoh i, ki jied ya ki yung, kiwa na ka dong yong phi. Tæ i lada jied i, na ka liang yong i, le yung. Tæ, pa le ya, i man yung. Tæ, i man yung hoi to u sñiaw, ki min nongchong dong yong i, i kam waheh, i da pyrkhat i, wa, kat iwa lah bor, i khnang u yim ye pyrjok jam ro. Tæ, kani to ka jingstang, kiwa, kat wa man ka pyrthai kam ni, tæ, i ni yong i, kiwa, ni yong waheh chnong la, ei ka. Jing ei, kat wa lah yong ki, da ong kiwa, wan ei yong i ko, pa ser mo. तो हेडमैन का पास में हम दो हफ्ता का जैसे हो गया, अभी रेशन वेशन कुछ नहीं मिल रहा है, पैसा वैसा जो था सब खत्म हो गया मेरा। तो अभी हेडमैन का पास में थोड़ा मदद मांगने के लिए आया, सरकार का तरफ से कुछ मिलेगा ना क्या, हम लोग, हम ऐसे सोच के आया था। तो अभी तो ये लोगन बोल रहा था इसे नहीं है, तो हम लोग का तरफ से, उन लोगों का तरफ से थोड़ा दाल, चावल, तेल, नमक वो हमको दे रहा है। कितना बच्चा है आपका? छह बच्चा है। छह बच्चा। हाँ। अच्छा, अच्छा। काम क्या करते हैं आप? मिस्त्री काम करता है। मिस्त्री। कितना साल से है इधर में? तीन साल हो गया अभी। तीन साल हो गया, ठीक है।